लेकिन बात रही गड़ा कि होरमारिन बअना खतरी बआ लगेन अक्कुन होरमार खुश रअके। एंग्है, अमदा एंगा नॉलेज मला, से ले एन होरमार की नाम एन धरा पुल्लोन, से ले एन अपन जिया तरते, काया तरते एन बआ लगे करदन कि ने भी नाराज अमके मना। एमा गे ख़द्द ख़र्रा होरमा पद्दा के पनो, होरमार भी जिया नू कोरना, खोखना लेके पंजरा नू खुपना नियर एम्है बुद्धिजीवी होरमा ख़द्द ख़र्रा गे बुद्धि चिआ गे मंच नू अरगर की और बुद्धि चिके ताके एम्है ई समाज आगे बढ़ो या होरमर की जिया नू जागो, लूर बुद्धि, धरम परते नम्है एक धरम आयो बाबा, आयो ही धरम जनम चिच्चा, करम चिच्चा तो धरम हूँ चिच्चा, धरमन नाम धरती आयो धरमन धरती आयो हूँ बल्ला लगदत, अयंग हूँ बल्ला लगदत, धर्मेसिन हूँ बल्ला लगदत। इन्ना जनम होअर की, नाम धरती नू बरअर की, कुछ न कुछ करम ननर की कालोत, ऐसे मा कालोत, अदिन नंग्है ख़द्द ख़र्रर बल्ला लगनर, अदिन होरमर, नंग्है बुद्धिजीवी गुट्ठियर तेंगर की काल के, एमा गे ख़द्द ख़र्रर होरमर की लूर बुद्धि चिके, एम तंगआ तंगआ ख़द्द ख़र्रन लूर बुद्धि चिआ पोल्ला लगदम से ले, एम अगुवारिन मिख़कम रअदम से ले, एमा गे दव अगुवर दव लूर बुद्धि चिअर की तइके ताके, होरमारिन आयोरिन हूँ चिन्होर, बाबारिन हूँ चिन्होर, छोटे हूँ नंगा बिरोर, कोहारिन हूँ एरचोर, एन्ने लेखा बुद्धि चिके, नंग्है धरम परती बरचकत रअदत, धरम परती, धरम की नामे तरते बुद्धिजीवीरिन मिख़कत रअदत, नंग्है धरम करम एन्दरा हिको, एंग्है नंग्है संस्कृति एन्दरा हिको, अदिन हुरमी तेंगोर, एम्है जियन ती कयन ती एम होरमारिन दुलार कत्था तरते, अयंग दुलार तरते, होरमारिन, ओंगोर नुम जमे जमा होरमारिन, जय धरम नंदन, से एम्है जियन ती कयन ती, एंगा निंगन पुकार नना लगदन कि जल्दो से जल्दो नीम कोड़े कोड़े कत्थन बीजर की काल के, ऐसे अमके काला, एम तो अंधा मनवा रअदम, से ले नीम बुद्धिजीवीरिन मिख़कम रअदम, कि ताके एम्है ख़न्ने माई फिरी आद ही एम्है एथरआ नेके, एम्है जिया नू दबदबकी रई आद ही एम्है कोलरआ नेके, ताके होरमन समझरओम, बुझरओम, अपन धरम करम नम्है जनम, जनम चिच्चा धर्मेस तो जनम अर करम कहते रई, बग्गी बई नू जनम अर करम, लेकिन नंग्है जनम अर करम अर धरम एन्दरा हिको, अदिन नंग्है ख़द्द ख़र्रर बअनर, अदिन तेंगना खतरी नीम जल्दो से जल्दो एमन तेंगके और कालके। तो बग्गू तो एवंदा कत्था बोलो मकुन। नीम बरचका रअदर, एंगा बहुत बहुत धन्यवाद नना, कभी तिलम कादन है जिया खतरीन, एम होरमारिन बुद्धि चिअर की कालके। मतलब छुट्टी, होरमी 12 साल की, 12 महीना की, 12 साल की डंडी हूँ रई, लेकिन आ डंडी निन्ना ने ख़द्द ख़र्रर ने भी बल्ला लगनर, नंग्है धरम ही चाला, चाला ही अयंग, जैसे कि उज्जना मन्नन नाम एन्देरगे पूजा नन्दत, नाम प्रकृति ती जुड़कत रअदत, कि तंगआ तंगआ जियन ती सोचअर की घोखअर की एरना चाही। नाम चका आयो गही जनम करम, चका ख़द्द ख़र्रा ती मलदत, नाम जिंदा आयो गही ख़द्द ख़र्रा हिकदत, से नाम जिंदा पेड़ पौधन नाम पूजा नन्दत। अख़ना चाही कि आयो गही महतान, नंग्है चाला आयो गही महतान अख़ोर, आलर आयोन हूँ सेवा ननोर, बाबासिन हूँ सेवा ननोर। एक धर्मेस गही और चाला आयो परती दुनिया मा चलरई, से लेखे आयो बाबारिन कभी ख़द्द ख़र्रर गे बिरोध मल नन्ना चाही और मल ननोर। एक धर्मेस परती, चाला आयो गे परती, अति भी अवतार एत्तका आयो अर बाबार ती हिकनर। आयो बाबारिन एका बारी गोड़ लगोर, अबरी कभी दूर मार मा का मल ननोर, होरमर आशीर्वाद चिओर। से ले कोड़े कोड़े कत्थन तेंगके दरकार के निंगम बार की होरमारिन, एंग्है बुद्धिजीवी अगुवा गुट्ठिन होरमारिन, कहे देती होरमारिन, जय धरम नंदन।